हाँ, जा, गिरे, मंदिर रोन गिरे, मा मरमिर रोन की जागा मंता दादले गिरे वाय वच्चु। जेवन, जेवन उठला जागा, मंदिर तगा, मंदिर तगा जागा मंता, इके वायना दादले। अगर कोई नहीं है, या ते, डेरा मीटर, अगर कोई यार तेरा मिनट चलता। मावुर वर्तु बागलूर बगन मनकुर ते आजू बाजू इगे मंडप नगा वासी जेवन शुरुआत मंता, इगे वासी जेव कीसी दानिर इंजेरे मावा कोटि कोटि वंदन मंता। आने मावुर जंगुबाई यूथ ग्रुप इगे संतार के होता बच्चे। ये चौक काटे तो नंबर तो पब्लिक ना रहते। मावुर वर्तु दादले बगन मनकिर तरे इगे मंडप नगा वासी जेव कीनिर इंजेरे मावा विनंती मंता। पटवारिंगा येर वासीकुन घाटो सियाना आने सेवा आने गिलास नगा येर वासर दायना इंजेरे मावा जंगुबाई ग्रुप ने वेहचेर मंतोम। सेवा कियाना पब्लिक ना। दादा। मावुर नार नार नल वर्तले वासिर जेव कीसेर मंतेर, इदे मंडप नगा वासी जेव कीनिर इंजेरे मावा विनंती मंता। हेलो। सदा सर्वदा योग तो जागरावा, तुझे कारण ही हमारा पड़ावा, उपेश को गुणवंता मनता, प्रभु माऊ का मांगने उठियाता, जागा तुझा